O pe, gaga me, nanu sinabi mu? Aku keka, e me masyadung bibiruan ita, malutu ya pusad. Malutu pusad. Pangaing tau, atin yang malutu pusad, masaguli yang manandaman. King Tagalog, balat sibuyas. So, reng taung malutu pusad, agad lang gagaga, agad lang manandaman, agad lang manasakit. O mare, muna na ku ne. Wa. Muran. Ay, e mu rugu sasabian muran, pota. Kurusan ka pa mu dila, pota. Dasnan na ku ning uran keng dalan. Kurusan ya dila. Pangaing tau, atin yang kurusan ya dila, buri sabian, maralas karing sasabian na magkatutu. In English, atin yang prophetic tongue. O Temyong, ika, pabula na kang alang obra, mete ka kuku. O te ka rugu manintun obra, o pilan na lang tau reng manyingil keka keng bakang atin pamayad. Mete kuku. Pangaing tau, atin yang mete kuku, ali buri sabian a mete ya talaga kuku. Buri sabian, mayna ya diskarte keng bie. Makipangabatugan ya o matamad ya na ala yang balung gawan banta masenso. Mayna ya disposition. Yeah. O Kaloy, lawe me o. Lawe me, lalabas ya o. O me, migkapera ya mu ditak, o, anya katas puluk. Matas a puluk. Matas a puluk, buri nang sabian, mapagmatas ing metung a tau. So, panga sinabi dang itang taung ita, matas ya puluk. That's a negative connotation. O be, nanu kanu ing ababalita ku? Ika na naman ing mamayad keng binyag na ning bunsu nang Temyong. Mika, ta pilan na kang memayad keng binyag na. Anak lang anak, e na mu mabiasa mag-obra. Ing pagawa mung bale, e pa mayayari. Ot kalambut mu naman arung. Malambut arung. Pangaing tau, atin yang malambut arung, buri sabian malambut ya pusu, e. Masaguli yang malulunus, masaguli yang bibigay, malambut ya prinsipyu, e, maganaka yang tune. So, pangaing tau, malambut ya arung, makanita ya. Anti kanyan lawen mu ne. Kagisan na ka na naman pera. Ala na kang atitipun. O atin ka atang alimpuyu gamat, nanu-nanu mu panyaliwan mu? Atin alimpuyu gamat. Ku bang alimpuyu gamat? Ay, shucks, atin ku, nya pala. Magastus. Panga kanu ing tau, atin yang alimpuyu gamat, magastus ya. Nya pala. Nya pala, pane walang pera. Joke mu. So, ita mu ing kekatamung I Am Kapampangan, Kapampangan Idiomatic Expressions version. Sana aburian ye ing content a ini, and please hit like or subscribe if you like my content. Dakal a dakal a salamat pu. Yaku pu i El Takashi. God bless. Alwa ku salamat. Mamayad ku palang kuryente, kapilan ka parala?